Nestes fiestes navidiegues, tu yes el presente de nueso. El to sofitu fainos falta. Sofita Alderiques d'Asturies. Nes eleiciones al Parllamentu español cellebraes esti domingu 20 d'avientu, los resultaos n'Asturies foron los que siguen. La coalición Partíu Popular Foro Asturies foi la primer fuercia política, con 185.586 votos, que supunxo el 30,15 por cientu del total escrutao, algamando tres escaños. El Partíu Socialista PSOE quedó na segunda posición con 144.017, 23,27 por cientu de los votos, collechando dos diputaos. Como tercer fuercia más votada entró Podemos Asturies, con 132.007 votos, 21,33 por cientu, con otros dos escaños. Y pa rematar, Ciudadanos con 83.885, 13,56 por cientu, con un diputáu. Destacable ye que la xuntanza Unidá Popular d'Izquierda Unida y Unidá Popular en Común nun algamó representación colos sos 52.316 votos. La participación medró al 71,21 por cientu al respective la convocatoria del 2011, onde foron un 64,57 por cientu les asturianes y asturianos que s'averaron a los colexios electorales naquella ocasión. Los representantes de la nuestra comunidá autónoma que tarán nel Congreso los Diputaos de Madrid sedrán, por PP Foro Asturies, Susana López Ares, Isidro Martínez Oblanca y José Ramón García Cañal. Pol PSOE sedrán Adriana Lastra Fernández y Antonio Trevín Lombán. Con Podemos salieron elexíos Sofía Castañón y Segundo González. El representante de Ciudadanos ye José Ignacio Prendes. Pela so parte, na Cámara Territorial del Senáu, foi la coalición PP Foro Asturies la qu'algamó una vitoria abultable con tres senadores. L'ex líder del PP asturianu, Ovidio Sánchez, repite, tamién Mario Arias Nava y Rosa María Domínguez de Posada. L'otru llugar asignáu pa Asturies foi pal expresidente autonómicu Vicente Álvarez Areces pol Partíu Socialista PSOE. Viaxes Macondo ye una axencia de viaxes tradicional con 10 años d'experiencia, tratu personalizáu y de confianza, especializada n'ufiertes de viaxes d'última hora, vuelos, viaxes de novios y viaxes del Imserso. Col nuesu tratu personalizáu y toles nueves ferramientes tecnolóxiques, ufiertamos-y les meyores tarifes a la midida de les sos necesidaes. Unes vacaciones o un viaxe de negocios, coles mínimes esmoliciones, la máxima calidá y el meyor preciu. Pa más información, tamos na cai Valentín Masip, 22 d'Uviéu, o nel teléfonu 985 25 92 85. Eroski Caudalia ye'l to hipermercáu en Mieres, nel que vas atopar les meyores ufiertes y los meyores precios. Na nuesa seición de pescadería, el pexe más frescu dende les rules d'Avilés y de Xixón. Na panadería, amplia variedá de panes y bollería acabante facer. Y na frutería, la nuesa amplia gama de frutes y hortalexes. Amás, hai espaciu pa moda, electrodomésticos, llibros. Hipermercáu Eroski, nel Centro Comercial Caudalia, en Mieres. Eroski contigo.